Hello, My World My Dream in ka lo hmuak sal. Hi ṭuanṭulnak ruangah ni rei nawn update loin ka ra um i, tusun ka run update sal. Thlitu nan zaten ngai um nasa hi. Hi tuni hi ni 8 June thla, 2025, Sunday, Pathian ni si. I ni 15, ni 16 lai hrang kha, thuthangte pawl kha kan run update hnik ding. I a hmaisa bik ah ziang pawl kan zoh ding ti si le, Bangladesh, Rakhine le Chin ram khami tlangtluan buai thu, cule Kawlram ah Chikhan pinga cawng pawl, tlawng pawl an phuan ti thu, cun Kawl ralkap Nasaka in Kachin ram le Chin ram le Kawlram laifang pawl ah, Shan ram ti pawl ah thusit a tuah thok ti pawl, cule Zirkopuai hrilawknak an tuah tum thu pawl le Falam le Hualngo buai thu ti pawl kan zoh ding i, tikcu kan ngah si le, ram leng thu tla malte kan lut phah ding. Awle kan thok cih ding i, ni 15 lai tikcu dangah ka rak hmang i, cunah ka run update thei lo i. Thlitu, My World My Dream thlitu nan zaten ka lo hmaisawng zet si timi kha a hmaisa in sim thei ta ka duh i, hmailam ah cun ziang a si khal le nitin a si lo hmanah, cang thei bikin thuthang tete kha ka run update tum ding timi kha ka run theihter sal. Ok, kan thok ding. Kan hnung lai kan rel zo vekin a hmaisa bik ah Bangladesh le Rakhine State le Chin State himi pathum i buai thu kha, kha kha US a cozah in Bangladesh kha a backup ding i, Bangladesh i ralkap i tacin pathum, tacin 10, 17, 24 pawl kha a run backup ding i, cumi in Kawlram ah khan luta chinsa na thauhtha muh sacian lan timi kha an va phauh ding i, cutawk ihsin ziangkim kha supporting a pek ding i, hi lam i Rakhine ram i AA le Chin ram i CNF pawl kha hmangin Kawlram ah thusit a tuah ding. A tumtami cu Bangladesh ram i a rak beumi Bengali raltlan minung ting 13 kha hi lamah hi zamrang ten kuat ding a duh ruangah a si. Cumi i paisa kuan le liam pawl cu leitlunpi i OIC timi amah Muslim pawl kompi in a tampi an pe ding. Cule UNO in UNHCR lam i pawl khal in an telpi ding i, cutin khaitawk i a ummi minung ting 13 kha Kawlram ah khan tu kum sungah kuatkir ding timi kha si. Cumi cu tu i US backup i Yayi Wanji chuk a ṭuanmi Muhammad Yunus a cozah khan a pompi i ṭuan dingin a rak um. Amah Bangladesh ram khalah US lam ihsin a rami kongtin lizin pawl kan ti pei, tampi a ra thleng zo timi tla kha thuthang ah theih a um. Asinain rinlopi ah himi thu hi Bangladesh ram i kakuai i usi chuk, Bu Chukchi Kusman khan hi cu thisen luannak lamzin a si ding ruangah ka pom thei lo si, ka lekhan thei lo, tiah a rak ti tikah rinlopi si. Himi project kha tuah hin an cawl. Zianghman um nawn lo. Ralkap le Bangladesh ralkap le a cozah, Yunus a cozah karlak ah khan hmuh thiam awk lonak tiang kha rak thleng zik i, ana hman rak ting ding ti tiang kha zum a si. Curuangah khan Wunyichuk Yunus tla khan a si le cu kei tla ka hnuk ṭhuat ding a ti i, asinain a ṭuanpi pawl khan e khai hnuk ṭhuat lawmam cu a rak tuah hlau an ti tuah, tu tiangah cun a rak hnuk ṭhuat hrih lo. Khakha himi Chin ram, Zakhai, Bangladesh himi pathum karlak i thubuai rak ummi kha tui update kan run update theihmi cu si. Cu si le himi Bu Chukchi hi ziangmen milai si timi kha zoh sal a ṭul i anih hi Wunji chuk an dawi lomi Sheikh Hasina i ṭuanvo rak pek takmi Sheikh Hasina san lai i kakuai i usi chuk a si i amah Sheikh Hasina family thawn ani sacenmi ti si. I amah lawngte himi Sheikh Hasina le mipi buai thu ah khan zianghman a hrawl a duh lo i khati khat a rak um i cuticun Yunus a cozah tangah tla khan kakui usi chuk in a rak ṭuan thotho. Yunus khan himi pa hi a ringhlel deuh i a zum tuk lo i a thleng hman a thleng duh ti kha thu a rak um. Cu a si lai ah khan himi karlak ah hin an pahnih karlak ah hin hmuh thiam awk lonak tete a rak um i cumi ruangah himi hi ka pom lo a ti a si ding ti kha zum. Cumi a effect cu ziangvek a si ti le cu Kawlram hrang i Bangladesh ram i palai ambassador kha kan lungah khan Bangladesh acozah in an kokir. Rangoon ta kha an kokir i ziangruah an kokir timi cu thuthang a phunphun in a rak ngan ko. A hrek cun Bangladesh in Kawlram kha a kap thlang ding ruangah an kokirnak a si tiin a titu khal an um. Cun lehlam ah himi pa hi Tantamanji ne Tantaman thawn a kaih lomi Tantamanji thawn pakhat diplomacy milai i ṭong lo dingmi thil pawl kha ṭongka hriam zetin a rak ṭong ṭheu ruangah Kawl acozah khan an kan kuat i an dawi lo tiin tla an rel. Khuimi a hman sawn timi cu a sungah zohman in kan thei lo i ziang a va si khal le tuah Bangladesh cun Kawlram ah hin palai ambassador a nei hrih lo lawlaw se i an zumdan ahcun Buchukci Ghosman khan Yunus hnenah na milai kha rak la kir aw, Cu lo cun Kawlram thawn kan buai ding. Kawlram thawn buai hi ka duh lo tiah a rak ti si ding tiah tla khan a zumtu an um. Cucu ziang va si khal le tu ahcun Bangladesh i kan helhkam zet ciomi Kawlram neinganzi, Chinram, Zakhaihram neinganzi rak ngaihventu pawl i hna sung i a lut zetmi himi Chinram le Zakhaihram hi zalen ram i tuah i cutawkah Bengali pawl kha thun lut i Chinram ah tla cun a hmaisabik caan suahmi ah tla cun Chinram ah hin Bengali kha 80,000 ihsin 100,000 kha settlement tuah ding ti si. Cumi project pi kha tu ahcun ziang kan ti pei maw, Pathian zarah kan ti ding maw, ziang kan ti ding maw ka thei thiam ve lo i colhsan a si. Khaitawk i Bangladesh Buchukci in ka le khan lo himi cu ram hnih karlak buainak na si suak theimi a si. A ṭul lo. Himi sacian lan nan timi hi, himi corridor nan timi hi, humanitarian corridor nan timi hi a bloody corridor a si. Cu ruangah ka pom thei lo. A rak ti ruangah cumi cu tuah hin colhsan a si i cucu minung tamtak i kan helhkammi kha tu ahcun lawlaw se kha cu a dai hrih a cang. Hmailam ah ziangvek thil thar a ra suak lala pei maw ti cu kan thlir vivo ding. Cun tu a pahnihnak ah Kawlram ah tlawng an phuan timi kan zoh ding pei. May thla ni 20 hluan ni ihsin nauhak tlawng ap kha lekhan thok a si i June ni 2 ah khan tlawng kha tlamtling in phuan a si. A phuan theinak hmun pawl ah pante an rak phuan i tukum tlawng luttu zate hi ting 61 a si, ting 70 a kim deuh lo. Kan nung kum kha ting 70 luan a si. I tukum nauhak chauh tan kan ti pei cu, chauh tan ta ting khan tukum ah tlawng an ap fel i, June ni 2 ah khan tlawng an kai thok a si. I kan nung kum hnakin a mal, ziangruah a mal ti le Chinram tu tahṭhimnak ah Falam ti ve kha kan nung kum ah tlawng an rak ap thei, tukum kha tlawng an ap thei nawn lo. Cule Zakhaihram a pumpuluk kan ti men ding, myone 14 rori kha tlawng an rak ap thei lo. Cutikah khan himi pawl ruangah khan a rak ṭumnak a si ti kha an zum. I amah lawngte lehlam ah Lasu ah khan tlawng an rak ap thei sal i Lasu khua pakhat lawngah hin myo pawl lawngah minung kha 20,000 zikte, kudawng khonaya caw ti si, kha hrawng kha tlawng an rak ap thei. I cucu a rak si i nauhak pawl hi tlawng a rak kai thok cu si. I Chinram ahcun dothlennak kan va tuah i dothlennak ruangah nauhak pawl kha kan Chin tlawng kai ding nauhak tete pawl kha tlawng an kai thei nawn lonak hi kum 4 thlang. Tlawng kai thei lo kan ti tikah, amah Kawlram i a cozah, Kawlram rampi tlawng kha pante maw? Amah NUG tlawng ti vek cu Laitlang khuate lamah cun a rak phuan ve ko. Asinain khami kha cu zohman i pom lomi a si, nahak pawl an vakvai tuk pang ding ti i nahak pawl controlnak i rak phuan men kha a si i, khuihman ah hman a thei lo. Khuihman i recognize lomi a si tikah khan nu le pa hrekkhat cun a thawk ah cun an kaiter rero nain neta khan an thei vivo tikah nu le pa tam tak khal khan an fale pawl kha kha tawh khan tlawng an ret duh nawn lo i, a nai bik tlawng ret theinak, a cozah tlawng ret theinak khua pawl ah khan a ṭhawn thei cu a rak ṭhawn i, cu tawh khan tlawng a rak ap rero ti kha si. I kan nung kum lam i NUG tlawng i tlawng siama, tlawng sia ṭuantu tete pawl, thatho zet i rak ṭuantu pawl tla kha tu kum li nga run kim tikah cun an thinlung sungah ziangziang si maw a rak lut ve i, tu kha tlawng siama sia i sin a suaktu tla tampi an um, kan khualam tla cu vek cun si an dinhmun. I zo kha va mawh thluk ciamco kha a thei lo. Cuci si i minung ting sawmruk le ting khat cun tukum ah tlawng an ap i tlawng cu an rak kai rero. Cumi lailak ah riahsiatza pakhat cu khinah Kawlram a laifang kha ti peh ngia di ta hrawng ah khan khi PDF pawl in tlawng siama pawl kha an that ṭheu i, an that rero. Tu mani ah tla Nanmo ah, Nanmo khua ah khan, Nanmo khua i khuate pakhat ah khan siama ci pakhat kha an that lala, amah tlawng area sung rau ah si ko, an kap that. Cu kan nung nai kan nung zarh sungah tla khan tlawng siama ci le a pasal khan kap that ve zo i, cuvek le cuvek karlak ah khan tu ah hin tho ni kuluan kha i sin thawk in tu tiang tlawng sia siama thah a tuartu hi 80 an kim, tu ah hin 80 an kim zo, cucu record a si. A cozah in record a nei i, thah an tuar rero i, tlawng siama pawl cun an fale, an tlawng tatete pawl fimthiamnak duhsak ah cuticun hna cu an rak ṭuan rero i, nun cu an rak thap rero cu si. I Laitlang lamah tla khan a um ve mang hi vek hi, veikhat ka theih dahmi a um i, Hakha i a umtu, yang lo si, Matupi myone hmu si, amah kha kan theihmi si, kan khuakiang lamah tla khan ṭhadan sia ci vek rak ṭuan dah i, a hming kha U Aung Lui si ta in ka thei, U Aung Lui si kha kha. Matupi CDF pawl in Hakha khan an kap that i, fate pahnih a nei. Fate hi pahnih pathum si a nei. A nupi cu tuah cuticun pa nei lo in an rak um i, fale pawl tla fara pa nei lo ah an rak cang. A nupi hi kanmah, ka nau le an si i, kan riahsiatpi zet i, cuticun Laitlang ah tla hin cuticun kan that aw hluahlo ve mai cu a si i, ṭihnungza taktak dinhmun cu kan rak si ko i, zo a dik, zo a dik lo timi cu hi hmun ah ka rel nawn lo ding i, nanmah ten sia ṭha cu na rak thei ko. Curuangah tu ah i tlawng cu rak phuan, phuan theinak cu rak kai rero si timi kha kan rak update ta si cu. Ok, cun a pathumnak ah Kawl Nasaka cozah in ralkap thusit a thok rero timi kan va rel ding. Cumi ah a hmaisabik ah Shanram Nongchu kha tu ah khan Nongchu i sin peng thum hlat ah khan Nasaka ralkap kha an thleng zo. Nongchu i TNLA palawng pawl kha dung an kir, dung an kir i a rei hlan ah Nongchu khua hi Nasaka khua sungah a ra thleng sal ding ti cu a fiang zo i Nongchu i sin peng thum hlatnak lawngah an ra thleng zo kha si. Ngaingai kan ti ahcun a nai tuk zo. I Lenaci thawn ziang thawn tla rak kap sala cu ol tuk pante sinain tutum thusit an tuahmi ah hin an ralring zet i a ṭul lomi biaknak lam in tivek pawl le ziangziang tivek pawl kha a siat tam tuk lo dingin a ralring phapha an rak tuah ruangah khan nasa tukin an rak cil duh lo i cuticun nuam tete an rak tuah i a rei hlanah i Nongchu kha Nasaka kut ah thleng sal ding i Nongchu TNLA pawl i an lak hi tu hi kum khat a kim hrih lo. Kim zikte cu si, kum khat a kim hlanah a cozah kut ah, ralkap cozah kut ah thleng sal ding tinak a si cu. Cucu Nongchu lam thu. Cun Kachin ram KIA kha thusit a va sin ve i KIA thusit kha mun nih in a rak sin i khinah Mukong Kameng lam i sin thusit pakhat. Cule hinah khi Indo lam i sin, Indo lam i Chongwa lam i sin kha sicawng kha pakhat an rak kai. Cuticun Tamakhan lam i sin an ra ding. Cutin Phakan ah khan tong ding in si. Tu hi Kameng lam i sin a rami pawl kha tu hi Lungkhin an thleng zo. Lungkhin le Phakan cu naite si, keimah khi tawk lamah kum ve khan lai ah lungto lai in ka rak vak rero dahmi si, Phakan Lungkhin rori ah tla lungto ka rak lai dah. Cucu kha tawk kha. Tu ah hin a sicawng kha minung an tam a ti, minung hi a thawngtel si. A thawngtel in hitin kan hi in a ra pan tikah khan KIA pawl tla an mangbang nasa i tu hi dung an sip rero cu si. I cule khinah Putau lam kan ti pei, Putau te, Yasta Khawnglan Phu lam, Khawnglan Phu lam kha thusit an sin ve. Kha tawk Khawnglan Phu ahcun a dik ah cu Lisu Pitusit pawl kha si. Lisu Pitusit pawl khan cozah ralkap thawn ṭuai in khati khan KIA khan do sal i tu kha an thawk rero. Lisu pawl hin an lungkim lo zetmi a um i kan nungah an Lisu hotu, ucaw min sita maw zo sita pakhat kha, min cu a tel a hmin kha an Pitusit hotu kha KIA pawl in an kah that sak i, an lung awi lo zet i cumi kha tu hi Lisu pawl khal in KIA khan do thawk i, Nasaka ralkap thawn an ṭuai i cuticun amah Lisu pawl i thacaknak Khawnglan Phu lam i sin khan thawk ve ti kha si. I ngaingai cu Lisu le Kachin hi unau an si ko. Kachin ah hin ciruk an um ve, ciruk sungah hi mi Lisu hi a telmi si. Cule Kachin sungah hin tu hi KIA hi a tambik hi Rawang le Jingpho ti pawl hi an si cu. Cucu si unau le unau zan kaput an that rero ko cu si ko hi. Cucu khinah Kachin ram i thusit a si i Phakan a tla khan tu kha bom a puak thawk rero i Phakan khua kha control thei sal kha rak tummi si. Cucu si i cucu Shan ram le Kachin ram thusit a si. Hi fur sungah hin khal fur ah hin an cawl lo ding a bang, tukum cu fur khal ah an ṭhuat tum a bang. Cucu si i Chin ram a tla khan thusit an va sin i Kalaymyo sin an so kha tu hi Mualpi an lan zo maw, khuiah an thleng maw, Mualpi hrawng ah an tang lai maw? Kha kha. Hitin Chin ram khan va ṭhoh ve. Kha kha. Mi hrekkhat rel dan ahcun minung a thawngte rak kim ti si. Ka zum lem lo i minung cu zat zat Chin ram i kai a ṭul an ti lem ding maw si, Chin ram kai tu cu minung za thum li a tawk an ti men lo ding maw tiah ka ruat i asinain hrekkhat zumtu pawl in minung a thawngte rak kim an tam zet si ti kha rak ti i, cucu Chin ram tla kha a fur a fur in nam cu an rak tum i, cucu tufang i Chin ram le hmun dangdang i thusit an rak sin salmi, cule amah hitawk i Myanmar pian le paing makui daing pawl a tla khan, cule an padan lan kan ti i zakheng a va luhnak an padan lan pawl a tla khan thusit kha rak sin rero i, Kawl ralkap khan tu ah hin ziang, an cem thlu zo si, an thi thlu nitin, minung a zatel in kan thiter lengning, news kan zoh si cu Kawl ralkap cu ni khat ah 1000, 1000 a thi in kan ngan hi ziang, an cem zo si kan ti ziang, an cem lo cu si pei cu tu ah ziang duh tawkin a sak le thlang ah, minung a thawngtel, thawngtel in thusit rak sin thei ringring lai cu. Cutikah kan news hrekkhat pawl hi zumtlak lo, thuphan hlir an si cu. News hi nan ngai tikah zumtlak deuh mi news kha rak ngai uh timi kha hi hmun ah ka rawn rel ta ve. I, himi Chinram thusit, Chinram attack kha malte hun zoh kau deuh sehla. Himi hlanah khan, himi hi rak um lo sehla, Falam khan lak a si i, Falam lak theh khan CB pawl khan Tedim lak ding si, cule Hakha, cule cumi theh Kalaymyo ti kha si. Cucu anmai road map si. Cumi i an ziang kan ti pei, an tha tho lai tak kan ti pei cu. Cumi lai fangah khan hi sin Kalaymyo sin ralkap a thawngtel khan a so tikah khan khami pawl kha, tu ah hin khami a sisin pawl kha kan zoh dan ah a cawl a cang. Tedim lak ding timi kha a aw kha um tuk nawn lo. Cule Hakha lak ding ti vek a aw tla kha a thawk lam vekin tu ah a rak nasa nawn lo. Khami khai mi hi ngaingai te cu minung 1000 te lawng si cu maw. Minung 1000 hi tawk sin an va tho i 1000 kan ti cu 1000 man si kan kim lo ding su, kan thei lo cu minung cu. Cu tu khinah Weibula sin 1000 hawng ra so leh sehla, cu khinah Kangkaw sin 1000 hawng ra so leh sehla, 3000 lawng si lai cu. Cucu Lai tlang cu ziang hman kan tuah thei nawn lo ding dinhmun kha si. Kan thazang hi, kan ziang kan ti pei, kan duh vek ngaingai in thazang kan rak nei lo ti cu a fiang. Tu ah theizang ah minung 1000 an ti, minung 1000 in hiti ten a rak tho men mi hman kha kan cangvai ding kan timi pawl kha chawl thei chu. Chun pakhat a um hrih mi chu, himi hi hitin rak tho lo sela, Falam le Hualngo buai kha a thawk men ding ti kha zong a um mi si. Chu chu si, unau le unau hau aw kan ti ding maw? Keimah chun hitin ka zo i, kei chu a sia ṭha ziangman ka ṭawng nawn lo ding, news lawng ka phuang ding ka ti zo mi si. Himi Hualngo le Falam sian diat do aw ding thu ah hin lehlam lehlam kha ṭawngka thawn ka pure do zo mawi lo zet a si. Midang pawl i ziangte an zo pei maw, miphun dang pawl ziangte an zo rero pei maw ti chu nanmah tla nan ruat thei ko ding i. Hi se hin Kalaymyo i sin himi ralkap mal lai hin an rak tho ruangah Hualngo le Falam sian diat ka aw ding kha a chawl pha tin ka hmu. Chumi chu um lo sela chu malte dai awkna chu a rak um zo ding tin ka ruat i. Chu ruangah himi hi kan hrangah ziang ka ti pei, unau ka awk ding ka pon hrih lo in, thisen hnai luan ding mi kha luang hrih lo in, malte chu tik chu in dir phah thei si ti khan ka hmu i. An um dan hi tua Kalaymyo an kir sal timi hi a um lo. An kir sal lo i. Kha tawk chu Kalaymyo thaw rak nai taktak te a. Kha ti khan a fur a fur in so vivo kha an tum a bang. Kan nunga khan pawngte khan cheng tunga khan a ralbawi pawl kha thu a sim mi a um i. Nanmah tanhmu pawl kha, nanmah nan ṭuan bo ciar, nan ne mi ciar a khan lungchung hi kha ne dingin do uh ti kha thu a pek mi a um. Tanhmu, biuhamu pawl kha, nanmai tawon lak mi ram ciar a khan ne dingin kha lungchung hi kha ne dingin kha rak do uh ti khan na nawn in rak cah mi a um i. Chumi ruangah hin tua hin amah khimi sak le thlang ne mi tin kimi um i tanhmu pawl khan hna chuan rak ṭuan thawk ti kha a hung lang. I a sinan Chinram thu si ti ka zo tikah Kalaymyo sin le na chi thawn a kap lo. Taingen khan kap lo. A minung lawng khan a thlah so. Chun vanzam ziang hman, jet fighter pawl thawn ziang hman an kap hrih lo. Kha ti chun an rak um i. Chumi ruangah ziang an si piat ana um ti le chu, kha tawk tluan hrawng i khua pawl cu an tlan thluh lala zo cu um nawn lo cu. Kan nungah Laitlang ka so i, khualam ka so i, Hiangzing ti vek, Taingen ti vek pawl kha a hlan vek zik deuh thaw khi a si cu, rawl dawr tete pawl tla kha a um i, khati khan amah PDF pawl cu an um ko nain, anmah an umnak te an um i, cucun motor pawl kha a khun an ko i, cuti an rak ding ve men i, cuticun mipi kha inn ti vek tla an rak sak thar i, cucun khualat vek dinhmun cik khan a rak ding i, a rak nuam zet lawk si. Sina tu cu khami tui thu si an rat ruang khan cem viar si ko, um nawn lo, hlo thluh si ko. Cucu himi thusit umdan, Chinram thusit malte an van tuah, thu malte kan rak thlir dan cu si. Cun a palinak ah Ziko puai tuah ding thu kha malte kan rak thlir ding. Mizan lam ah khan a UEC lam sin thusuak a um i, cumi cu ziang si ti le cu tui a ra dingmi Ziko puai ah hin myone 267 ah Ziko puai tuah dingah kan timtuah a si ti khan a rak puang. Cun ziangvek system in an tuah ding ti le electronic voting system tla kan hmang ding ti si. Khami zan ah khan thu rak suai i, myone 267 ah ti si. I, dothlengtu lam in an lak zomi khua pawl ah cun, myone pawl ah cun le, an tuah lo ding i, khakha myone pawl kha cu tuah thei lo tiah khan an puang ding i, cuticun ralkap in martial law vekin a ra uk ding cu si. I, Kawlram ah hin myone zate hi 334 hrawng um i, cumi sung ihsin myone 267 a tuah thei a rak tum tikah cu, an rak tuah thei kau zet dingah ruah a si. Asinain a biasia zetmi pawl ah cun khui pawl si le tu cu Chinram hi a biasia ding. Chinram hi Tedim le Hakha lawngah an tuah thei le an tuah thei ding. Cun Zakhai ram khi myone pathum lawng an tuah thei ding. Myone 14 kha cu tuah thei lo dinhmun si ko. Cun khinah Karen ram hrekkhat kha an tuah thei lo ve ding. Sinain Shan ram hi zumnak ah, a rin aiin an rak tuah thei sal men thei tui palawng pawl i ram pawl hi tui Nauchu, Ceume, Tibaw, Mukuk, Mumik ti pawl hi Ziko puai hlanah ziang titin si maw, tuah remnak an rak nei mai thei i, cu pawl tla hi an rak tuah thei dingah zum a um i, cuticun anmah cun 267 ah kan tuah thei ding ti si. Cule tuiṭum an tuah dingmi election system cu FPTP timi a hlan i kan hman ṭheumi, a nehtu in a zate ei thlimi FPTP system le PR timi, a chucia kuzale timi PR sanit kha, cumi system pahnih kha a kop in an hmang ding ti si. I an zumnak ah cun Pitu Hlutdaw hrangah cun FPTP hi an hmang kei i, Amyota Hlutdaw le Taingne Pine Hlutdaw pawl kha cu PR sanit an hmang ding tiah khan an zum. I cuticun fe an tum, tuah thei an tum, an tuah thei ding. Ram a buai lai ahcun khinah malte kan zoh kei, US ram civil war, ral tualsung an buai lai ah, Tamara Abraham Lincoln te pawl an buai lai ah, American kha sakta le thlangta tin nasa tuk an buai. Thlanglam pawl khan sal kha neih an duh i, saklam pawl khan sal kha neih lo ding ti kha si. Khami pahnih thubuai ruangah civil war kha nasa takin a ra um i, cumi lai ah khan Abraham Lincoln in ziang a tuah ti le, saklam i amai a tuah theimi, a nehmi, US saklam ah khan Ziko puai a tuah i, cutawk ah khan amah kha Tamara a si mai i, cuticun cutawk i aiawh sin a do i, cutin ram khi thlanglam ram pawl tla kha a rak neh thluh sal. Cuti ve khalin ram cu a chini ya an tuah thei cu a si ko, an duh ahcun maw? Amah lawngte an tuah lo pang ding timi phan a um sawn. An tuah lo i tin ralkap nih kum rei pipi an kai lala le cu nin a um set cu himi hi. Ralkap hi kan ning thluahthlo. Zohman kan bupaih lo ngaingai kan ti ahcun, cumi kha Ziko puai zamrang tuah dingin kha tha kan pek sawn dingmi si. Ziko puai zamrang tuah dingin civil a zaten a full a si lo hmanah civil le amah ralkap cu an tel ko ding i, cumi pawl kha khati khan hlutdaw an to ding i, cumi kha a nuam sawn. Cu ruangah khan democracy kan duh i federal tla kan duh a si ahcun Ziko puai kha cang suak dingin tha kan pek dingmi si. Cucu Ziko puai um tung dan a si i, electronic voting sanit an feh ding a tikah khan a ṭul a si ahcun a mun ah va feh ṭul loin online sin tla me pek theinak kha an tuah men ding i, cuticun, an tuah thei ding ti kha a rak fiang zo. Cucu Ziko puai um dan tui an puanmi cu si. Himi thawn pehpar in malte rel bet hrih sehla, kan nunai ah khan Chin party pakhat a simi, Chin Pitit Congress Party timi kha, upa hrekkhat in party hmatpung va ṭin i, cucu siannak khan rak ngah i, hmatpung ṭin theinak khan rak ngah i, tu kha ni 30 sungah khan hmatpung ṭin ding a si. Cucu a um i, tuah Chin ram ah ral a buai i, Ziko puai cu tuah thei lo ding dinhmun cu a si ko dai. Himi party cun beiseinak thawn thil cu rak tuah i, mitu ka sim zo bangin an tuah duh taktak a si ahcun online voting vek tla nak tuah ding i, kusi le cu an rak hril sok thei thotho ding tin ka zumh. Tahṭhimnak ah Falam peng hrang i hlutdaw amat pawl kha ziangtin an hril ding ti le cu, Kalemyo hrawng i sin maw kha, mekong kha rak hun sak men ding i ziangtin si maw? A ṭul a si le khin ah Supawng zung ti vek ah lungchung i a ṭhatnak pawl ah khan Falam hrang kha mekong kha rak hung men ding i, cucin Falam pawl kha me rak pe thei ding. Cu lawng hman si lo hmanah voting, online voting in an tuah ding i, cuticun a minung pahnih pathum in vote an pek hnu cu kha ticun Tajawun kha rak si men cu. Cutikah khan an tuah thei thotho ding cu zum a um. Cu ruangah Chin party kha a cang thei tawk sum cangmai cu an rak tum ti cu a fiang i, mi hrekkhat cun a mi Chin party kha yang kha ti pei bawm ah an si, yang ralkap lam kum an si ti an au ciamco i, kei cun cutin ka hmu tuk lem lo i, himi cu thil procedure pakhat a si, tuah dingmi thil hrimhrim a si tin ka hmu i, ziangkim hi kan mai duh lo zong, kan mai pom lo zong, a va si ve ten bawm ah a si, cu lam a kop si kan that ding, kan kai ding ti vek ringring kha lungput kan neimi hi, himi hi misual lungput a si, mi ṭhalo lungput a si cu, mi aa lungput tla a si. Khi tlawngkai lo, fimnak nei lo lungput a si. Thil timi cu lamcin tampi a um. Democracy kan feh duh a si ahcun Ziko puai cu kan lut tengteng dingmi a si. Cuti ti tikah keimah kha Zico Puai lut dingah tla ruat hlah uhla. Lawlaw seh tu tiang cu Zico Puai luh ka tum hrih lo. Ka duh ahcun ka lut thei ko. Ka duh le cu private in tla ka lut men ding. Online in an pek ding a si ti cun nipi lo hrawng kan to ding i, hna cu kan ṭuan thei ko. Asinain ka tum hrih lo. I Chin party a um ruangah khan serious tuk i, cu pawl kha cutin kan tuah ding, kan kai ding i, kan that ding i, ti vek kha Chin Christian sungah khan ṭong nawn lo uhla a ṭha. Kha kha thil mawi lo zet si. Cuvek nan ṭong tam si le Pathian in thluasuah lo pe lo ding. Dothlennak kha zianghman lo ah a zuzi thluh ding. Dothlennak timi tla thinlung ṭha nei ṭul so. Zawnruatnak thinlung nei ṭul. Cu nungah himi Chin party a din ruangah khan tu le me vek rori, ui le me vek rori hmuh awk ding kha, hmuh sakhi awk ciamco ding kha si lo. Chinmi hi kan thuanthu hi a tawi tuk lai. Ca kan neihnak ABC, ca kan ngan thiamnak hi kum 100 fang si. Kan zinci hmuh pawl hi kan mit a keuhnak hi a rak tawi tuk lai tikah khan malte paisa kan nei deuh i, malte kan zir sang deuh khan kanmah le mah kha sang zet ah kan ret aw i, thil hi ti ṭhum ṭho hi kan rak tum i, a taktak ah zianghman kan cak hrih lo timi kha kan hngilh pang ṭheu. Kanmah sungah nation building, nation build up kha tam zet tuah ding a um laimi a si. Tu ahcun nation build up lam si lo, nation kha destroy, kan siatsuah thlang cu. Tu ahcun Zo le Chin ram ah Chinmi tla an um nawn lo cu. Tlawng tla an kai thei nawn lo. Tlawng kai lo hlir in mino pawl an ṭhangso ding i ziang cang ning. Khavek cu kan si. Curuang khan Zico puai thu ah Chin party an rak ding i cumi kha hmuh sakhi tuk lo ding a si timi te kha a zate theih a ṭha tiah ka ruat i cucu malte hon rel ta ve sehla. Ok, cun tulai kan buai zetmi Falam. Falam ti tikah Falam a zate kha a huap lo. A bik takin CNDF, CNO, CNDF si. Le Hualngo CDF karlak thubuai hi nitin online malte hon on i khami lawnglawng a hmuh ding a um i. A kei la cu ka ning tuk zo. Aw, kan Falam pawl, kan Chin pawl i kan politic kan beihmi hi a hi veng maw si a rak si ti kha tu ah hin ka rak hmu fiang ve rori. Naypyidaw kha lak hrih lo a si. Kalemyo tla kha lak hrih lo a si. Tedim tla kha lak hrih lo a si. Ram lak ding tam tuk a um lai. Cumi lai lakah khan kanmah le mah kha tu ah kap aw ding dinhmun cu kan rak si. Ka zoh rero i kap aw hlah tin cu kaa khat kha ka ṭong nawn lo ding. Meithal nan kai veve, nan duh le kap aw uh, nan duh le that aw uh, cucu nanmai thuthu si. A leng in kan zoh thlang ding. I Hualngo pawl in le an ngam ve. Cun Falam CNO, CNDF nih le Hualngo um kha rem an ti lo. Hualngo kha thianfai an duh. Cu si hihi zoh nuam zet, cun zoh hraphria zet khal a si. Himi ruangah hin kan Chinmi sungah tahṭhimnak ah Kalemyo kan ti men pei. Kalemyo hi Chinmi milumi sung kan ti pei cu Myunoi suh pawng sung umnak ram a si. Cutawkah khan Hualngo cithlah deuh kan ti pei maw? Amah enga ṭong hmangtu pawl le amah Falam tiotu deuh pawl karlak ah tla khan tu ahcun hmuak nuam lo zet dinhmun kha rak si cu ngaingai kan ti ahcun kawhhran pakhat i um tlang rori kan si hmanh ah khan tu ah hin ziang ti si maw? Hmuak tikah khan mi hranpi vek zoh vekin kan zoh a tum rero cu. Culo himi hi a hlanpi si kan rak sim zo i Chin ram ahcun Myunoi suh hrinhnam kan rak tam tuk tikah hriam kan kai cio a si le cu a ṭihnung tuk ding i Khuahlan vekin headhunter kan ti, mi lulak san a rak thleng ding sokhaw tiah kan rak au rero. I tu cu cumi dinhmun kha a thleng nai thlang phante ti. Tu tahṭhimnak ah CNO in Hualngo kha rak kap taktak bang sehla Hualngo a zaten an that ngaingai pei maw? Cuvek an that a si ah cu leilung tlunah a cang thei ding maw? Genocide a ra suak lo ding maw? Ti pawl tla kha thuruat thei chin cun an ruat ko ding tin ka ruat hi. Cu si cutin Falam khan hrinnam tenau pawl kha khatin Falam ah Falam lo kha a dang ngah lo ti vek pungsan in Hualngo kha a vun ti taktak bang sehla tu ah Zangiat tla kha hriamkai nei ve an si. Luzi tla kha tawfang an si. Cun Ngawn kan ti ding, Ngawn pawl tla hi amah Hualngo le khinah CNA sungah khan an rak um ve. Khinah hlanpi ihsin a rak um zotu CNA ah khan ralkap ah ayasi cin tla khan rak um ve. Cubang pawl le anmah unau sungkhat le ziangziang simaw kha CNA sungah rak lut mi tla khan rak um ve. Cun kan ruah tla kha Ngawn CDF kan ding si ti ve tla kha rak um ve. Cubang pawl in CNDF kha ziangti an hmu ding, Zangiat ziangti an hmu ding, Ngawn in ziangti an hmu ding. Cutikah a dang Khualsim ti vek a um lai, Tlaisun ti vek a um lai i. Cu pawl in teh ziangtin hat an rak hmuh ding timi pawl kha thu cu ruah cu a ṭul ding pan tete. Kan kap ding, kan do ding, kan kai thluh ding ti men khan a ngah lo cu thu cu. Cu tikah khan himi thu hi nin a um zet hi. Nitin pupui ten cutin a ṭong e, tina lehlam sin cu pa nih cutin a ṭong lala tina khami rawnglawng khan nitin kan zoh i ṭhansonak um in ka hmu lo. Asinain khami do awk ding kha tu ah Kawl ralkap 1000 laite, 1000 hman kim, kim hman kim lo kan thei lo. 1000 laite thei zang a rak so i zianghman kan ti thei lo. Kawl ralkap cu ka ti nuam tete an ra ding cu anih cu. Dung sin tho puh kha a rak ṭha tuk tikah anih cu an man mawh lo cu, an man mawh lo khi ti nuam ten, a ṭul a si lai cu khin a hiang zing hrawngah khin kum 50 lai tla khatin sakhar ding men ning cu khatin a poi an ti lo. Cucu a si kan dinhmun cu. Cumi a malte thawm bang a hun um ve ten zianghman kha kan cang thei nawn lo kha si men ning. Cu ruangah himi Hualngo le CNO, CNDF karlak thubuai hi cu a cian cu kan pe lo ning. Cian pek awk zohman nih a theih lo. Mah fim bik lawnglawng ruat awk kan si tikah a cian cu kan pe lo ding i kan thlir ding. Ziangtin a tawp ding timi kha kan thlir ding timi kha, himi thu ah kan thlir theih dan cu vung si hrih sehla. Aw, malte. Ramleng thu tlai malte han zoh sehla ramleng thu ah, kan in kiang lai Thai ah, Thai le Cambodia kha ramri ah an buai i Cambodia ralkap pahnih an thi. Tu kha kap ding man an si. Ralkap kha an ret ve ve i anmah ti dan ahcun Cambodia khan Thailand leilung lamah khan mita 200 khan nor si ti si. Cumi kha cutawk i a ummi Cambodia ralkap pawl kha nan kir ding tiah khan Thai in a ti i sinan Cambodia cun kan kir lo ding, hi kan ram a si an ti ve. Khuahlanpi sin kan pupa ram a si, Thai pawl in in lonmi a si ti zong khan a ti ve. I an buai nasa himi thu hi, rinlopin thil a ra cangmi kan ti pei maw? Asinan himi hi kan zoh tikah a dunglamah thil ziang maw tete a um ding tiah khan neinganzi tungtat thiam pawl cun an rak zoh i cucu ziang si ti le kha Thai ah khan tu ah hin Thaksin Shinawat i fanu Phe Thawng Than Shinawat kha wanzi chuk a si. Cule a pa kha a cianpi vekin a um i Thaksin kha. Cuticun ram kha fehpi an si. Cule himi te hi anih hi Tuluk ciphun an si. Chiang Mai suak Tuluk, Tuluk a miu nuai suak an si tikah Tuluk thawn kha an nai aw si ti. Tuluk a cozah thawn kha tu hi an nei aw. Cumi kha Thai Tawin kan ti, Thai siangpahrang family le amah Thai ralkap khan an duh lo. Cule US tan a ngei lo. Cumi te kha a rak um i cumi ruangah himi thil cang dingin a rak tuah si pei maw ti kha mi hrekkhat i zumh dan si. Thai ralkap khan an va kap cu, Cambodia ralkap kha an va kap i pahnih an thi cu. Cu si tikah khan Thai va tawh vek kha a cang cu. Cu tikah ram kha thil pakhat khat buai dingin a tuahtu um si pei maw ti kha si. Cu tikah himi Thaksin te pa fa kha lehlam a ṭaikhan party pawl khan an ngaih lo. Cu a ṭaikhan party pawl nih le himi Thaksin te family hi an neh thei lo. Thai ram political huang sungah cun hitin zuam awk ding a si ahcun Thaksin family hi zohman an neh thei lo. Zo party kha an neh thei lo. Thaksin family neh theitu cu Thai ralkap lawng, Thai ralkap le amah siangpahrang Tawin mi ta suh lawng a si. Cu si tikah tu kha Thaksin pawl khan lal i a lehlam a ṭaikhan pawl kha an lungkim lo zet. Asinan zianghman ti thei lo. Cu si tikah tu ṭum ah hin hi vek thil rak cang tikah a ṭaikhan pawl khan tui vuanci chuk nu kha maw an puh duh thlang. Ai zianghman a ṭuan lo e, a um men si, zianghman remnak tla a tuah lo pi khatin a um men si ti a rak ti thlang. Khati khan ralkap kha tawn va tok a ṭaikhan pawl in. Tu hi tawn tok rero mi si. E ralkap cu, Thai ralkap cu kan uar tuk si, Thai ralkap cu an cak tuk, Thai ralkap cu kan rin law law. Asinain vuanci chuk ciam ah ṭuan nual lo. Daiten um men si. Ti zawng khan ralkap le vuanci chuk karlak ah khan hmuh thiam lo ding vek hrawng khan a ṭaikhan pawl khan a sungah khan a rak forh rero. Keimah tla nitin a news ka zoh i. Cu si tikah nainganzi timi hi a va thianghlim lo tak em. Khui khalah kanmah i nainganzi tokham kan ngah lo ve ten midang i siatnak ding cu tuah hi kan hreh lo mai si lo sawm timi hi ka rak hmu i nuam ka ti lo zet. I himi Thaksin family hin tui vuanci chuk hin thiam zet le pa na zet Kawl ṭong kan hmang a si le pa na zet smart zet in thil a tuah thiam lo a si le cu Thai ralkap hin himi ruangah aana tla an ting mai thei si. Cumi tiang a si. Cu ruangah tu hi an ṭheh rih lo. Cambodia cun himi cungcang hi hiti men in a ngah lo. Khinah ICJ ah a pipei sanya tiya zungah kan thleng ding. Cutawkah tiya kan suai ding ti si. Kan hnungah khan tiya rak suai awk zo i Angkor Wat a hrek khat kan ti pei. Angkor Wat, Cambodia Angkor Wat a hrek khat kha Thai pawl in kan ta si rak ti. Cumi kha tiya rak suai awk i ICJ in thu rak ṭhen i Thai pawl rak sung cu. Cumi kha Thai pawl in a rak thei zo tikah tuṭum ah Hun Sen in ICJ tiak lo suai ding a vun ti tikah an ṭih ciamco thlang cu tu hi an phang tuk cu. Cu tikah a ṭul a si ahcun aana kha an ting mai thei ti kha si. I kan ram in hnen Thailand ram ah thil a ra cangmi cu si. Cumi cu a ramleng thu ah pakhat ah rawn rel tel ve sehla. Cun pakhat kan rel hlaw zetmi USA cozah in Kawlram kha visa a phit timi kha leitlun ram 12 a punmi ah khan Kawlram kha rak tel i a si lawng a si ahcun Kawlram lawng si. Khi Lau tivek cu um nan Lau tivek pawl kha hap si, hap visa pek si. Kawlram kha cu hap visa si lo, zate pek ti kha si i, online lam kan zoh tikah cumi an kharmi ah khan cumi pawl a tel lo, cumi pawl a tel lo tivek kha a tam zet i, US um pawl khan nan rel rero i ka zoh rero i ka rak buaipi tuk lem lo tikah khan ka rak thei lem lo, ka thei thiam tuk lo. An khar i khui cin tiang an khar. Zovek milai si an khar. Zovek milai cu an feh thei thotho ding ti pawl kha anmah cun acceptable kha cu an nei hmang e. Cu si i a zate khar buppi cu a si lo hmang. Asinain a har deuh ding pante te a hlan vekin tu thimnak ah kei ka USA visit kha tuah ka tummi si. Visit tuah ka tummi, ka ṭhai tummi, ka ṭin man hrih lomi si. Cuvek pawl kha tuah ka va ṭin sehla kei cu visit ding ka si te kha ngah nawn lo an ti. Ngah nawn lo ding, na ngah nawn lo ding an ti, mizan ka sut i, ṭin duh hrih hlah an ti. Cucu si. Amah lawngte tuah USA i ummi milai in citizenship a ngah zomi pakhat in kan Laimi maw, Kawlrammi maw, nupi ah a ṭhit ding i cumi nupi ṭhitnak marriage certificate thawn ziang thawn tanzung i a siauhmi pawl kha cu an feh thei thotho ding tivek kha cu a rak si hmang. Cucu si, nanmah nan thei sawn ding himi a ngaibentu pawl in, kei cu ka rak ngaiben man tuk hrih lo ruangah khan, hinah hin tam zet sim ding cu ka thei lo. Ziangvek pawl, ziangvek list pawl kha khutpiu theih cin a si, ziangvek list pawl kha an khar timi kha fumfe cin in ka thei lo. A theitu nan rak um si le cu rak sim sawn lio la a ṭha. I, ziangruangah hi vek hi an khar lio le. Kawlram cu USA misual zetzet khiti terrorism vek, terrorist vek i hminthang cinte kan um maw si, cu ruangah maw khar ding Kawlram le US pehtlaihnak hi ngaingai kan ti cu, ziangman a um lem lo cu, sumdawnnak tla hi ziangpipa a um lo. Kawlram le khi US karlak sumdawnnak tla hi ziangman a um lomi si. Khi a tam bik kan ti seh, dollar linga chauya, tan linga chauya hrawng lawng kha si, khami hrawng lawng i sumdawng men kha si, rel tlak lo te si. A cumi ta rori cu ziang in khar sak duh ti cu ka rak thei thiam ve lo i, a thei thiam pawl na rak thei suak ding. Cucu, asinain tu lai ni mi rel hlawh zet pakhat, mi hrekkhat in an thinphang ciamco i, Malaysia lam i um pawl, US feh lai ding i Delhi lam i um pawl, kan Laimi hrekkhat pawl tla kha, tivek pawl kha rak si tikah, cucu thil umdan tete kha rak zingzoi in, tanzung lam a bawl zui ding cu a rak si ko hmang ti kha, himi thu a rak sim ve sehla. Cun pakhat mi an ti ni lam ah khan leitlun i ILO pawlkompi kan ti cu, ILO timi cu kaba aluptama aphui si kan ti pei cu, a kau tuk cu himi. Leitlun ram 150 le pawlkompi rak si cu, khami khan Kawlram kha action lak ding pungma tung se tung kha. Khami ek kha an lungkim tlang i, Kawlram ah khan ILO pin action lak thlang ding ti si. Cumi cu kanni zingzan ziang kan ti pei, mai lo thlo i pum cawm pawl hrang ahcun hi vek cu zianghman a si lo pan te ti. Asinain himi hin khui pawl kha a va dai ding ti le cu, thimnak ah khui tui Rangoon i, khina Hlaingthaya i semu zung pawl kha, thechuk sezung pawl kha, kha tawk i aluptama pawl kha a va dai ban ding ti si. Ziangtin dai ding ti le cu, kha tawk sin thimnak ah angki, a naunai nga ni se an ca mi angki thi ting ti vek, so phanat ti vek, Nike ti vek pawl, phunphun, Adidas ti vek, phanat ti vek pawl kha, khi khami order pawl kha ILO thawn kha vek a um tikah khan an order ngam nawn lo ding i, Kawlram ah khan an pe nawn lo ding, ramdang ah khan an pe thlang ding. Cutikah khan kha tawk hrawng i, Hlaingthaya hrawng i, semu zung i a rak ṭuan rero tu, sechuk tama tete pawl kha hnaṭuan nei lo thluh ding. Kha tawk khan tu ah hi ting sarih ting riat lai khan hna an ṭuan cu. Khami pawl kha a va dai ding ti si. Anmai tum ta cu Kawlram acozah kha dai ding i an ṭuan mi sinan a taktak ahcun a dai tu cu mipi sawn kha rak si. Hnaṭuan nei nawn lo ding. Cucun ziang an cang ding cu nunau tete pawl cu hlawhhlang an cang thei ding. Tuluk ram ah an feh ding, cule Thailand ah an feh ding, khatin an vak hlo ding. Cucu si. Anmai ṭuan dan cu khatipin kha tawk in hnaṭuan pawl khan hnaṭuan nei lo ding i, acozah parah an lungkim lo ding, acozah an do ding i, cule Kawlram acozah kha a tlu sal ding ti vek phun cun an ṭuan mi cu si ko ding nan, cu ti vek in Kawlram ah zohman an pai nawn lo. An fim thluh zo, minung an fim thluh zo. Kha vek mai insang nun tha pe khatin tuah khan pai nawn lo. Cumi nak sawn cun an duh le hlawhhlang an ṭuan ding, an duh le Tuluk putar pawl nupi ah an ṭuan ding, khina Tuluk an feh ding, cun Thai an feh ding, Malaysia an ku ding, khatin khan an hlo thluh ding. Kha si tikah khan mipi kha an na zet ding ti si. Kei tla ka thei thiam lem lo. Ziang ti le Lai tlang lo thlo pa men ka si tikah khan ILO e, O lo e ti vek kha ka hrang ah a thupi lo. Tuah company ka nei lo, sezung tla ka nei lo. Ka hrang ah ILO zianghman a si lo. Cumen si, asinain a seng tu kha a rak um hmang. Cumi pawl kha, leilung NGO ti vek pawl cun an lungawi zet rero nan, a taktak cu tuah semu zung i a ṭuan mi fala tete pawl cu an ri a sia zet ti si, ziangtin kan um ding ti kha an thin nuam lo, an thin phang zet ti si. A khami pawl kha tu sun ah kan thlir thei sun a news pawl va si sehla. A ka lungawi, ziangkhan lo le ka channel My World My Dream te kha thangpek hriu la. A cang thei tawpin mipi hrang ah, bengvarnak hrang ah news kha ka rak update tum theu ding timi kha lo sim pah in. Lungawi, Pu Thawng ka si.